Imashinalla kanakupankichik, tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Allipacha shamushkakuna kanakupaychik, kikinpa Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antakuman. Kay rikuchik anta washapi pikyanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Cotacachi kitipi kanakupanchik, ashtawankari hatun punlla Inti Raymi chayamushka kapan. Chay kashkamantapash Cotacachi runa llaktakunamanta tushukkuna hatun raymita paktachishpa kanakupan. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Tras de TV, su servidor, Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi, de la provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. Las comunidades de Cotacachi están festejando gran fiesta del sol, Inti Raymi. Esperamos que nos acompañe. Rikushpa kapanchik Cuicocha llaktakumantapash. Kaypi ankas kushma churashkawan, zamarrowan, sumakpacha tushuyta paktachinakupan. De la comunidad de Cuicocha también está participando. Shinapacha kay Cotacachi kitipi Cuicocha llaktamanta hatun raymipi tushuykunawan paktachishpa kanakupan kikin takinakunawan. Así se baila los comuneros de Cuicocha en esta fiesta del sol, Inti Raymi. Shinapacha kikin gaita takikunawan kayshina tushuchipan. Así se hace bailar con flauta musical. Cuicocha, Cuicocha. Cuicocha llaktamanta mashikuna. Cumbia, cumbia. Kay Cuicocha llaktakumanta charishpa kapanchik, mashiku, ima shutiku kapanki? Alberto Perugachi kapani. Shinapacha, hatun tushuyta paktachinakupankichik? Ari, kunan kay hatun punllakuta, kay ishkay punllakuta ña paktachishpa tukuchikripanchik, segurarina kapanchik, ña kutin prepararina kapanchik. Imakumanta tushuyta paktachinakupankichik, mashiku? Ñukanchik kaypi ashakuta tushuykuta churanakupanchik kaypi ñukanchik allpa mamitamanta, ñukanchik granokuta karashkamanta, yaku mamitakumanta, kay armay tutakukunapi ñukanchik yaku mamitakukunawan ashakuta fuerzakuta kurishkamanta, ñukanchik kaypika allpa mamitakumanta, inti taytikukumantapash, payku ñukanchikta punchayachishkamanta, tukuykumanta kaypika Diosulpagui nishpami presente kapanchik, runa kawsay comunidad llaktakunamanta Diosulpagui pacha mamita nishpami kaypika agradecinkapami, en agradecimiento shamupanchik y sumakta takishpa churanakupanchik chakikuwan. Kikin takinakunawan shamupashkankichik, flauta, churu, rondín, shuktakunawanpash. Ari, ñukanchikka masmi kawsaypi churanakunchik, ñukanchikpa kunan sukus nipanchik, chay ñukanchik chay instrumentokuta, chaykutami ñukanchikka más en práctica churanakupanchik. Bueno, rondinpish kapashkami parte de la comunidad, pero melodicapika ñukanchik na ashta yapa de acuerdo kapanchik, porque chaykunaka ña shamushka kan, importadokuna kapan, na kanchu, kay llaktamanta na kapanchu. Chayka chaykunata wawakunatapash, jovenkunatapash, kuytsakunatapash ñuka partemantaka como llakta Cóndor Lomamanta yachachikupani paykunata, porque ñukanchikka kay fuerzakutaka tal vez kay watallapish último warikaman, kayshuk katimuk wawakuna ña kutin ñukanchik yuyaytaka hapishpa ripachun. Shinapacha mashiku, kay Cuicocha llaktakuka karu karuchu kapan, tutatachu shina shamuparkankichik? Ari, karullapacha karulla kapan, laguna Cuicochamanta ñukanchik como tayta Zarco nipanchik, kay shimikuta na chinkachinachu kapanchik. Ñukanchikka kay Cóndor Lomamantaka Uksha Punkuman ñukanchikka siempre ripanchik 5 de la mañanata tantachishpa tantachishpa shamunkapa y llaktakukunata wasi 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 tushushpa tushushpa wawakunata rikuchishpa rikuchishpa, chaymi ñukanchik runa kawsay kapan. Na, runakunaka na piensanachu kanchik yanka Cotacachiman shamunatallaka, na, más bien llakta ukutapish kawsachishpa wawakunatapish rikuchishpami kaytaka, kaypika ñukanchik como exposicionllami kapanchik kaypika. Ñukanchikpa propio esenciaka kapanmi llakta ukupi, comunidad ukupi kapan. Kay chakin shamuykunapika mashna pachakunapita kayman chayamupankichik? Kaymanka, a ver, ñukanchik kallaripanchikmi 6 pachamanta kallaripanchik. 6 pachamanta kallarishpa kaypika ishkay pacha chawpipi ña kaymanka chayamupanchik ña. Kaykuman paktamupanchik. Porque purinaku largollaku kapan, pero imashapish, pero siempre ñukanchik comunidadka siempre ashakuta hipayashka chayamupanchik kaymanka yapa karullaku kaymanta. Pero kaypika horariokunata respetashpa kapanchik, tanto comunidad baja, tanto comunidad alta, horariokunata respetapanchik ñukanchik partemantaka. Mana puchukankapa mashiku, ima yuyayta karapankiman tukuy runa llaktakunapi, chayra wiñay wampra kuytsakunaman ñukanchik runakunapa kawsay, yachay, rimay, tushuykuna ama chinkaripachun nishpaka? Shinapacha. Ñukamantaka nipaymanchari kay kunan jovenkuna kay generacionmantaka ama sakishunchik lo que ñukanchik taytakuna yachachishkata. Tal vez de repente en muchos casos taytakuna na yachashpa sakishkachu, pero ñukanchikka wawakunaman kaytaka katichinkapa munanchik. Kunan kay sukus tocanakutapash, takinatapash, ña kutin mikuna partekutapash, aswakukunatapish ñukanchikka llakta comunidadpika ñukanchikka paykunataka aswakuta más que segurapaychik nishpa ñukanchikka parlaripanchik. Porque kashna kay shuk upiana partekukuna, cola ima cerveza partekukunaka hatun empresakunatallami ninanta hatunyachinakunchik. Más bien ñukanchik comunidad ukuntaka sakishpa, shinallata armay tutakukunatapish comuna ukukupi trabajashpa kapashpachari alli kapanman tukuylla tayta capitán o tayta Zarco mashikuna. Shinallata warmi mamakunamanta rikushpaka paykunaka mikunakuwan pakta paktachu yallinakupashka, mashiku? Ari, shinallata ñukanchik warmi mamakunapish parlaripanchik, nipanchik, warmi mamakuna na sakinachu kapankichik, kaymi ñukanchik kawsay kapan, katishpa kukapikuwan, ña kutin kaykupipish gulpi tantanakushpa mikushpa kay ñukanchik pampa mesaku nipanchik, chaykuta gulpi tantanakushpa mikushpa ña kutin kaypi ashta sumakta tushushpa ña kutin llakta ukukuman ña kutin tikrarina kapanchik. Shunkumanta yupaychapani mashiku, Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antapi kayshina riksichipashkamanta. Pagui pagui mashiku, watan watanku Tayta Dios ñukanchikman vidata karashkakamaka kaypi ña kutin pakta karipanka y trabajashpa. Ñuka partemantaka Cóndor Lomamanta kapani, representakuni como Cuicocha, porque Cuicochataka conformanchikmi ocho comunidades, Cuicocha Centro, Ininzala, Cuicocha Pana, Wakra Corral, San Bartolo, Uksha Punku, Arrayanesmi Cuicochataka conformapanchik. Achka runakuna kawsapankichik, nachu? Achkapacha kawsapanchik runakunaka. Chayta ñukanchikka trabaja